Бур асыв! Эфирын информационная программа «Вести Кудымкар». Студия Адрина Батуева. Видзӧтам, мый лоис тӧдчана эта неделяас. Пермскӧй крайын пондӧтчис арся призыв. Округись кыным том морт таво мунасӧ армияӧ. Юсьваись реабилитационнӧй центрын пыртӧны уджӧ виль методикаэз. Кудым-Ошлӧн аллея вылын торжественнӧя осьтісӧ виль скульптура. Коми округ пасьта пондӧтӧ удж призывнӧй комиссия. Кытшӧм вежсьӧммез видзчисьӧны том отирӧс и кыным мортӧс арся призыв бӧрсянь ыстасӧ армияӧ, тӧдіс менам коллега Татьяна Конюкова. Кыкись год вылас призывнӧй кампания нуӧтӧ ассис мог, бӧрйӧ служба вылӧ том солдаттэзӧс. Октябрь медодзза лунсянь пондӧтчис арся призыв. Эта коста зонкаэз мунӧны веськӧтіссез пырйӧт, керӧны быдкодь психологическӧй тесттэз и видзчисьӧны, кытшӧм ответ сетас комиссия. Ассис очередь видзчисьӧ и Николай. Том зонка помаліс велӧтчӧм, ӧні позьӧ сетны Родиналӧ долг. В этом году планирую в армию уже, всё. Учёбу закончил и в дальнейших планах идти в армию, служить год и дальше продолжать учёбу. Куда бы ты хотел, в какие войска попасть? Честно говоря, у меня нет предпочтений, в какие войска, потому что любые войска, они как бы важны для России. Так что куда отправят, туда отправят. Нужно испытать себя. Потому что, как говорят, то, что скоро уже могут вообще отменить, а могут 2 года сделать. И лучше всё равно хоть какие-то опыты будут, какие-то знания для дальнейшей жизни. Призывнӧй кампания видзӧтӧ мунӧм обследование да социальнӧй статус вылӧ. Ежели том морт велӧтчӧ или жӧ эмӧсь мӧдік причинаэз, кӧдна увья позьӧ вештыны армияын служитӧм, то комиссия голосуйтӧ отсрочка сетӧм понда. Эта годсянь служба сьӧрті отсрочкалӧн законӧ пырисӧ вежсьӧммез. Комиссия сегодня только стартовала. Всего подлежит призвать и направить для прохождения военной службы за город Кудымкар 28 человек. Подлежит вызову на данное мероприятие более 300 человек. С осени этого года граждане, имеющие право на отсрочку, могут от этой отсрочки отказаться и пойти служить наравне с гражданами, не имеющими этих оснований. От данных мероприятий уклоняться не стоит, страшного в этом ничего нет. Комиссия пырйӧт мунӧм бӧрсянь том отир шедӧны быдкодь войскаэзӧ, а кытчӧдз арся призыв только пондӧтіс ассис удж, кыссяс сія декабрь месяцӧдз. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Кудымкарын рейд коста судебнӧй приставвез отсалісӧ пӧрись мортлӧ мездісьны умӧль олансянь. Паськытжыка эта йылісь миян корреспонденттэзлӧн материалын. Услышали, что в дальней комнате за закрытой дверью кто-то вроде стонет. Кыдз уськӧтӧ тӧдвылӧ судебнӧй пристав Роман Бирюков, ыбӧсӧ ёркӧтӧм вылӧ некин эз пет. Сэсся казялісӧ, мый квартираас ыбӧсыс абу пӧдана. Локтісӧ долг босьтны, а должникыс сьӧкыт состояниеын, ӧдва ловья. Увидел, что у него коляска инвалидная валяется. Я говорю: «Умеете вы ходить, не можете?» Он говорит: «Нет, я, говорит, не ходячий». Говорю: «А как вы живёте один здесь?» Он говорит: «Меня, говорит, навещают соседи, то есть помогают, кормят. Но, говорит, последнюю неделю как бы никто не появлялся». 80 годся пӧрись морт пуовӧй аварийнӧй баракись квартираын оліс ӧтнас. Кыдз шуӧны судебнӧй приставвез, вӧзйисӧ мужикыслӧ мунны социальнӧй учреждениеӧ, мый вылӧ сія радӧн согласитчис. Эд неделя гӧгӧр сія тшыгъяліс. Ӧні Валентин Ермолаев жагӧник веськалӧ, мунӧ медицинскӧй обследование пырйӧт. Висьтасьӧ, мый здоровьелӧн умӧль состояние увья гортсис петаліс етша. Сёянсӧ ваялісӧ то соседдэз, то зоныс, но не пыр. А эстӧн, тыдалӧ, нач вунӧтісӧ. Как свинью, как этого кормят, ну чуть. Ноги не идут, никого не позвать, ничего. Обследование чулӧтӧм бӧрын Валентин Ермолаевсӧ вермасӧ петкӧтны инвалидностьлӧн группа вылӧ. Оценки его состояния здоровья. Если будут необходимы какие-то углублённые осмотры, значит, это всё будет проведено. И, возможно, если будут показания для оформления группы инвалидности, будем оформлять группу. Эта вылӧ видзӧттӧг, приставвез кыввез сьӧрті, пӧрись мортыс ӧнӧдз лыддисьӧ должникӧн. Суммаыс абу ыджыт, ЖКХ понда кынымкӧ тысяча руб. Он не знал, что у него образовалась задолженность за коммунальные услуги, так как он не имеет возможности выходить из квартиры. Задолженность у него будет удержана с пенсии. Валентин Ермолаев готов вештыны ӧксьӧм долгсӧ. Судебнӧй приставвезлӧ, кӧдна адззисӧ сійӧ, висьталӧ ыджыт аттьӧ, а бертны гортас оз ни лӧсьӧтчы, думайтӧ кольччыны престарелӧйез понда керкуын. Татьяна Конюкова, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар». Юсьваись реабилитационнӧй центрын пыртӧны уджӧ виль методикаэз, челядьӧс веськӧтӧм понда небисӧ виль оборудование. Реабилитационнӧй оборудование Юсьваись веськӧтчанінӧ вайӧны Пермскӧй крайись быдӧс челядь понда. Кольӧм годӧ медицинскӧй база бура вильсямис, ӧні вайисӧ дыр видзчисяна и колана технологическӧй аппарат, ветлӧтӧм понда подошвеннӧй имитатор. Подошвенный имитатор ходьбы, он используется при различных парезах. Это производство Санкт-Петербурга, и, то есть это наше российское производство. И мы старались приобрести вот давно для детей, которые не ходят, особенно с детским церебральным параличом, новое оборудование. Вот как раз вот это оборудование мы приобрели. То есть вырабатывается шаг определенный, и это как бы стереотип закладывается и учит ребенка ходить. Пневмостелькаэз эмӧсь быд кок вылӧ, учӧт размерсянь 45-ӧтӧдз. Иван ветлӧтӧ виль процедура вылӧ лун вылас кыкись. 10 минута зонкалӧн коккез уджалӧны подошвеннӧй имитатор пытшкын. Нормализуйтӧны мышечнӧй тонус и сетӧны колана эффект. Третья процедура. Первые минуты ничего не чувствуется, а потом мышцы ног забиваются. Хочется, чтобы ноги тоже здоровыми стали. Виль процедура вылӧ желающӧйез уна, а татісь враччез ветлісӧ велӧтчыны уджавны виль оборудование вылын. Противопоказания, вот как бы такие психические заболевания, потом идут контрактуры у детей, потом много вот этих вот всяких психических заболеваний. А в общем, он показан почти, ну, для всех. Для каждого родителя это счастье, чтобы ребенок пошел, чтобы что-нибудь, какие-то функции восстановились. Ӧтдруг уджӧ пыртӧны рефлексотерапия. Су-джок терапия, вакуумнӧй банкаэз, прогревание и иглоукалывание сьӧрті процедураэз чулӧтӧны учӧт и ыджыт пациенттэз понда. Виль методика отсалӧ веськӧтны остеохондроз и челядьлісь шогӧттэз. До 11 лет, до 11-12 лет у мамы и у ребенка одно биополе. Поэтому мы можем регулировать, гармонизировать, например, биополя у ребенка через маму. Вот. Сейчас я буду ставить маме иголочки. Она будет думать о девочке, положительные эмоции будет передавать. Кагаӧс веськӧтӧны мам пырйӧт, и унаыс казялісӧ ни результат. Еммезӧн колӧ пукавны 15 минута. Эта терапияыс вӧлі тӧдса эшӧ миян век вотӧдз. Небӧггезын гижӧм, что эттшӧм методика аркмис 1600-ӧй годӧ. Иголочки мне делали через нее, чтобы передалось. Я о ней думала, и это все передавалось. Она была агрессивная до этого, стала более спокойная. Эта вылын враччез оз мӧдӧ сувтчыны, медбы реабилитационнӧй центр лоис быдӧс современнӧй да колана. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Уна внимание, быдкодь репортажжез, пантасьӧммез и гажӧтчӧммез. Козьналісӧ изісь керӧм том нывлӧ. Кудым-Ошлӧн аллея вылын торжественнӧя осьтісӧ виль скульптура. Кудым-Ошлӧн аллея вылын туйӧ лыддьӧтны коми-пермяцкӧй эпосісь уна легендаэз. Ачыс вына Кудым-Ош, Пера, кӧсйӧммезлӧн из, шаманка Чикыш висьтасьӧны легендаэзісь ассяма историяэз. Ны дынӧ содіс эшӧ ӧтік. Скульпторрез Валентина Ракишева и Вячеслав Просвирнов ловзьӧтісӧ изісь нылӧс. Горожане получают великолепный подарок. Произведение искусства, которое выполнено из натурального камня и посвящено нашим с вами легендам. Эпическӧй образ кык чужӧма. Костӧ, Кудым-Ошлӧн невеста, коми-пермяцкӧй легендаэз и преданиеэзісь ключевӧй фигура. Мансийскӧй княжна йылісь туйӧ тӧдны небӧггезісь, кӧдна арт-объекттэзӧн сувтӧтӧмӧсь скульптураэз гӧгӧр. Коми-пермяцкий эпос благодаря усилиям Валентины Владимировны продолжает получать визуализацию, и каждый гость, каждый горожанин может представить сегодня глазами Валентины Владимировны, как они могли выглядеть в свое время. С днем рождения! И пусть во всем, в дальнейшем творчестве вам сопутствует удача, большие победы, признание. Скульптор понда эта луныс лоис кык пӧвса шуда: чужис не только виль удж Костӧ, эта лунӧ чужис сія ачыс. И вот уже уна годдэз сьӧрна енбиа морт адззӧ и петкӧтӧ из пытшкись виль образзэз. В скульптуре как раз изображен момент превращения Костэ в прекрасную княжну. То есть когда она скидывает вот этот вот свой колдовской образ, когда она была в шкуре, заколдованным чудищем, и становится прекрасной Костэ для нашего Кудым-Оша. То есть вот этот момент здесь и изображен. И поэтому она двуликая. С одной стороны, ее корчит от злости, от гнева, от ненависти к прекрасному, а с другой стороны наоборот. Гранитісь виль композиция вылын скульпторрез уджалісӧ дыр, а сылӧн инициаторӧн лоис медодзза классісь велӧтчись. Национальнӧй эпосісь геройез асьныс туйдӧтӧны бур мог вылӧ. Они так старались, так они долго работали, этого они делали от всей души для Коми округа. Я довольна, что у меня такая дочка, что у меня такой зять. У них одна профессия. Идеяэз эшӧ уна: Зарань, Ен и бытовӧй жанровӧй композицияэз эмӧсь ни эскиззэзын да рельеффезын. Но Валентина Ракишева видзчисьӧ отирсянь кӧсйӧммез, кытшӧм скульптураэз нія адззӧны бы карын. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Сразу реклама бӧрсянь миян мӧдік торын видзӧтӧ. Кудымкарӧ гастроллезӧн вовлісӧ Марий Эл республикаись актёррез и тӧдсӧтісӧ асланыс обряддэзӧн да традицияэзӧн. Коса посадын зорӧтӧны ремесло и велӧтӧны челядьӧс уджавны бонкӧт. Кудымкарӧ гастроллезӧн вовліс Горномарийскӧй драматическӧй театр. Кузь неделя актёррез гажӧтісӧ спектакллезӧн округись олиссезӧс. Республика Марий Элісь театральнӧй искусствокӧт тӧдсӧтам одзланься материалын. «Муравьиная свадьба» ӧктіс учӧт видзӧтіссезӧс. Ассяма ним увтын челядь понда спектакль вайис Марий Эл Республикаись театр. Актёррез важын ни уджалӧны учӧт видзӧтіссезкӧт и быд год сувтӧтӧны чужан кыв вылын спектакллез. Зритель так посматривая, так, новый театр приехал, первый раз мы видим. А потом со середины спектакля, как говорится, так раскочегарились, и всё, и пошли в раж. Вот. Немножечко такое было отношение, такое вот. Ну, для нас это полезно, мы понимаем. Иногда бывает на спектакле, бывает такое, то, что какая-то там, например, шутка, смеются все. А иногда бывает, приезжаем куда-то, над этой шуткой не смеются, например, как-то это не они воспринимают. Вот. Мы для себя-то, чтобы так обогатить свой багаж. Музыкальнӧй этносказкаын бурыс вермӧ умӧльсӧ. Кӧдзывкаррез боёка уджалӧны и велӧтӧны челядьӧс лоны сэтшӧм жӧ уджаэзӧн да честнӧйезӧн. Театрись орсіссез петӧны сцена вылӧ горнӧй, восточнӧй да луговӧй мари народлӧн паськӧмын. Бытшӧм костюммезӧ пыртӧм ассяма колорит. Репертуар у нас, нашего театра широк, но мы сегодня привезли Филатова, Леонида Филатова, «Про Федота-стрельца, удалого молодца». Мы вчера играли на вашей сцене. А сегодня мы играем, это наш бренд, марийская сказка «Муравьиная свадьба». Здесь обряды, обычаи показаны. Допустим, выходит муравьиха, молодая муравьиха с большой трубой и дудит. Это был, например, обычай такой, когда в давние времена девушка была на выданье готова, и она выходила на высокий-высокий берег, у нас Горномарийский район, да, выходила и дудела. И этим она показывала, что она готова к замужеству. Национальнӧй орнаментӧн серӧтӧм костюммез, гажа сьыланкыввез и йӧктаннэз гусялӧны челядьлісь вниманнё. «Муравьиная свадьба» нима спектакль кокнита примитісӧ татӧн. Мне очень понравился спектакль. Он очень был яркий и красивый. Там были очень хорошие герои, и у них были очень красивые костюмы. Гӧссез-актёррез мыччалісӧ Коми-Пермяцкӧй драматическӧй театрлӧн сцена вылын куим спектакль. Октябрь 22-ӧт лунсянь Горномарийскӧй драматическӧй театр пондас участвуйтны «Сообщение» нима межнациональнӧй театральнӧй фестивальын. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести», Кудымкар. Коса посадісь челядь творчество понда керкуын зорӧтӧны быдкодь кужӧммез. Популярнӧйӧн лоис банӧн ремесло. Симӧтісь челядь велӧтчӧны керны вӧрпиэзӧс, баситчаннэз да мӧдік бытшӧм торрез. Косинскӧй му вылын олӧны уна тӧдса мастеррез и том подмастерья. Нія велӧтӧны челядьӧс кӧркӧся кужӧммезӧ. Челядь творчество понда керкуын мастер-классэз коста том пӧлӧс тӧдмалӧ виль кужӧммез и велӧтчӧ уджавны банкӧт. Мы должны сегодня вспомнить с вами, какие же мы женские украшения делали в прошлом году. Пожалуйста, кто знает, вспоминаем. Герман. Бусы. Бусы делали. Ещё? Браслеты. Браслеты. Венки. Ещё? Серьги. Серьги. Велӧтісь тӧдсӧтӧ вӧрись материаллӧн ассяманас и велӧтӧ керны банісь простӧй изделиеэз. Учӧт киэз кӧсталӧны да мастеритӧны симӧтісь бытшӧм торрез. Зарниа банісь петӧ берся вӧрпиэз, пӧткаэз, баситчаннэз, картинаэз и бытшӧм поделкаэз. Мой прадедушка Тимофеев Анатолий Иванович умел делать лапти, которые можно надевать и дома ходить. Он умел делать корзины. У нас дома у моей бабушки одна корзина есть. Мы ей пользуемся. Многим удобно делать бусины шилом, но мне удобнее руками, вручную. Венок украшает голову девушки. Говорят, что если его надеть на голову, то голова перестанет болеть. Велӧтісь быд гожум одзын заптӧ челядь понда симӧт и шуӧ, что банкӧт уджалӧм зорӧтӧ учӧт моторика и воображеннё. Челядь тӧдмалӧны виль рӧммез и лоӧны уджаэзӧн. Аппликацияэз кертӧн нія велӧтчӧны вундавны, вурны и клеитны симӧт. Пондӧтчӧ буржыка уджавны юрвем да крепамӧ здоровье. Мы делаем сувенирные лапти. Те же самые венки декоративные, которые украшают женскую голову. Также браслеты, бусы мы также делаем, серьги. Ну и наша вот эта утварь, которая салфетницы, солонки, все туеса, ну, небольшие корзины, мы это всё стараемся всё-таки делать. Раньше чему меня учили, я это передаю детям. Но я думаю, что когда дети, может, в взрослой жизни своей также будут показывать, рассказывать, что они раньше делали, и даже, может, ихние дети уже что-то, ну, для себя тоже возьмут и, может, дальше будут продолжать что-то изготовлять, уже более, может, что-то современное, интересное, какие-то, может, новые технологии придумают. Челядь творчество понда керкуись велӧтчиссезлӧн уджжез участвуйтӧны ярмаркаэзын и конкурссэзын. Эмӧсь вермӧммез, и эта сетӧ нылӧ виль вын уджавны ремеслокӧт одзлань. Челядь асьныс лӧсьӧтісӧ мастерскӧйын берестянӧй сказка. Банісь художественнӧй изделиеэз пондісӧ бура мунны козиннэз вылӧ. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести», Кудымкар.